Hi, Norrie. Dè do chor? Tha gu math, ciamar a tha thu fhèin? Ò, cumail a' dol. Chan eil gu rìribh, tha mi dìreach air mo dhòigh fhèin, 's math d' fhaicinn. Thu fhèin cuideachd. Ceist agam, cuin a thòisich thu a' seinn agus a bheil cuimhne agad air sin? Tha thusa tòrr nas òige na tha mise, agus bidh clann tòrr nas, bidh iad nas fiosraiche mu dheidhinn sibh fhèin an-dràsta, ach a bheil cuimhne agad cuin a thòisich thu a' seinn? Tha, tha cuimhne agam. Bha mi sa bhun-sgoil ann an Càrlabhagh, rugadh 's thogadh mi ann an Càrlabhagh, ann an Leòdhas, agus bha sinne gu math fortanach gun robh na tidsearan agus na pàrantan uile airson gum bithinn uile a' seinn agus a bhith cluich anns a' mhadainn sin agus a h-uile càil agus a bhith dèanamh bàrdachd ann an Gàidhlig agus a h-uile càil. Ach thòisich mi a' seinn ann am P1, aig toiseach a' bhun-sgoil agus bha sinn aig a' Mhòd, bha Calum Martin, bha sinn gu math fortanach gun robh Calum Martin a' tighinn a h-uile seachdain dhan an sgoil againne agus a' dèanamh òran Gàidhlig còmhla rinn. Agus san uair sin nuair a bha mi ann am P2, rinn mi a' chiad co-fharpais agam mar seinneadair solo, agus chòrd sin rium, agus airson, well, a h-uile bliadhna às dèidh sin bha mi a' gabhail pàirt aig a' Mhòd, agus chòrd e rium, agus chaidh sinn air adhart le folk groups agus cuideachd a' chòisir cuideachd. Agus an uair sin thòisich mi a' falbh gu fèisean, Fèis Eilean an Fhraoich a' chiad fhèis a bh' agam, agus chòrd sin rium, thòisich mi a' cluich, 's mi ag ràdh, keyboards agus an accordion, well, tha mi fhathast a' cluich an accordion. Agus chòrd sin rium, chòrd e rium a bhith dìreach a bhith a' seinn agus a bhith a' cluich ceòl. Cha robh mi idir a' smaoineachadh ge-tà gun robh mi idir a' dèanamh beòshlaint a-mach às, ach bha e dìreach a' còrdadh rium. Chòrd e rium cho mòr, chaidh mi gu Sgoil Ciùil na Gàidhealtachd airson trì bliadhna cuideachd anns a' Phloc. Agus nuair a bha mi anns a' Phloc, mhothaich mi gun robh e, gum b' urrainn beòshlaint a dhèanamh a-mach à ceòl agus gun robh e a' còrdadh rium a bhith air àrd-ùrlar agus a bhith a' seinn agus a' cluich ceòl dha daoine. So chòrd sin rium. Ach no, tha cuimhne agam fiù 's air a' chiad òran a sheinn mi aig a' Mhòd, Uiseag bheag dhearg na mòna dubh. Sin a' chiad fhear a sheinn mi. Chan eil cuimhne agam air na faclan, air a h-uile, an t-òran gu lèir, ach tha cuimhne agam air am fonn, ach chòrd e rium agus cuideachd leis a' chòisir, dè bh' ann, ò, cuimhne agam, dè an t-ainm a bh' air. Bha leabhar dearg againn, tha cuimhne agam a-nis. Ò, Ille Mhic an t-Sogain, Sogain, Ille Mhic an t-Sogain. Sin a' chiad òran a-riamh a dh'ionnsaich mi sa Ghàidhlig, so bidh sin còmhla rium airson fad mo bheatha. Aye, tha e a' còrdadh rium fhathast a bhith a' seinn òrain Ghàidhlig an àrd-ùrlar, agus dè mu do dheidhinn fhèin, a Mhairead? Well, tha snàthad anns an sgeulachd agad còmhla rium an sin. 'S ann a bha, rugadh 's thogadh mise ann an Dùn Èideann ge-tà, agus 's ann à Leòdhas a bha mo phàrantan, m' athair à faisg air Càrlabhagh, an Tolastadh, baile Tolastadh a' Chaolais, 's mo mhàthair às an Rubha. Agus gu fortanach dhòmhsa bha iad a' bruidhinn Gàidhlig anns an dachaigh. Is bhithinn a' dol dhachaigh a Leòdhas air saor-làithean, agus bha sin a' còrdadh rium gu mòr. Ach nuair a bha mi beag, mu 8 bliadhna a dh'aois, tha mi a' smaoineachadh, chaidh mi gu, bha mi ann an còisir ann an Dùn Èideann agus 's e an tidsear a thuirt rium, thig a-mach à sin, a ghràidh, cha bhi thu a-riamh nad sheinneadair. Well, cha robh beachd agamsa gun robh mise a' dol a sheinn a-riamh aig 8 bliadhna a dh'aois. Ach co-dhiù nuair a bha mi 11 bliadhna, chaidh sinn suas a Cheann Phàdraig le obair m' athar. Agus thachair mi ri boireannach a bha an sin agus bha ise ann an còisir agus thuirt i, carson nach seinn thu òran beag dhuinn? 'S sheinn mi òran anns a' Bheurla, Won't You Buy My Pretty Flowers? Agus chòrd e rithe agus thuirt i rium a dhol air àrd-ùrlar 's ga sheinn, 's rinn mi sin, 's bha mo mhàthair anns an luchd-èisteachd, 's thuirt i, an urrainn dèid Margaret gun a' Mhòd. Agus chuir na mo chuimhne, Uiseag bheag dhearg na mòna dubh, 's e piuthar mo mhàthar, bha ise a' teagasg ann an Àrd-sgoil MhicNeacail aig an àm. Agus 's e ise a chruinnich an t-òran sin anns an Eilean Mhanainn. Ah, right, aha. Càit an do chaidil thu a-raoir 's a-nis, agus leis sin, 's dòcha, chaidh mi dhachaigh agus dh'ionnsaich mi An Èideadh le mo mhàthair. So na mì-òrain, 's e, cha b' e seann nòs a bh' ann, a ghràidh, aig na làithean sin, 's e na mì-òrain. Chaidh mi gu Mòd an Dùn Dè, ann an 19, mar a chanas tu, oat cake, ach 1959 a bha, caogad 's a naoi. Agus bhuannaich mi le An Èideadh le mo mhàthair, is mar, coltach riut fhèin, bidh cuimhne agam air an t-òran sin gu bràth. Agus an uair sin chaidh mi gu, bhuannaich mi am bonn airgid agus an uair sin, ann an 70, bhuannaich mi am bonn òir. Agus bha mi caran òg fhathast agus mi ag ràdh rium fhìn, dè tha mi dol a dhèanamh às dèidh sin. Oir bha e a' còrdadh rium aig an àm sin, bha tòrr cothroman againn a' seinn air televisions, air rudan mar sin cuideachd. Cha b' e BBC Alba a bh' againn, 's e BBC Scotland a bh' againn. So, prògraman mar Se Ur Beatha a' dol a-mach aig an àm sin, agus nuair a bha, tha mise a' fuireach ann an Glaschu, is bhiodh muinntir Ghlaschu ag ràdh, "You're the lassie that sings in Se Ur Beatha." Agus bha e math a chluinntinn sin, bha na prògraman sin a' còrdadh ris a h-uile duine. Agus co-dhiù, rinn mi an-àird m' inntinn gun robh mi dol a dhèanamh buidheann, oir aig an àm sin cha robh mòran de dhaoine a' seinn le ionnsramaidean ann an Gàidhlig. Agus thachair mi ri fear, 's aithne dhuibh, gu na Leòdhasaich cuideachd, chaidh e suas a theagasg gu Leòdhas, 's e sin Noel Eadie. Agus 's e caraid dhomh a bha sin, agus mo bhràthair, agus rinn sinn buidheann, agus chaidh sinn a-steach, agus bhuannaich sinn airson a' bhuidheann, agus 's e sin ainm Na h-Òganaich a thagh sinn, agus tha mar eachdraidh an-diugh, ged nach robh càil a dh'fhios agamsa mar sin aig an àm. Agus leis sin, chòrd e rium gu mòr agus rinn mi an-àird m' inntinn gun robh mi dol a dhèanamh sin mar profession, bhith proifeiseanta leis. Agus ciamar a fhuair Na h-Òganaich na h-òrain a sheinn sibh? Ciamar a thàinig sibh an-àirde leis na h-òrain? Uill, bha e caran iongantach cuideachd, bha mi aig party aon oidhche, is bha mi ag èisteachd ri bodach, chuala mi bodach a' seinn. Agus timcheall, cha robh bodach timcheall idir, agus 's ann fhuair mi a-mach gur e teip a bha mi a' cluinntinn. Agus cò bh' ann ach Murchadh MacPhàrlain. Mise, bha mise air Murchadh MacPhàrlain, an t-ainm Bàrd Mhealaboist, bha piuthar mo mhàthar ag ràdh sin a-rithist dhomh, mu dheidhinn am bàrd a bha seo. Ach cha robh mi eòlach air na h-òrain ach dìreach Fàili, fàili, fàili òro. Ach ghlac e m' aire nuair a chuala mi an teip a bha seo. Agus thuirt mi rium fhìn, "Ò, tha seo prìseil, feumaidh mi dèanamh rudeigin leis sin." Agus aig an àm sin, cha robh fòn-làimhe againn na càil againn. So b' fheudar dhomh sgrìobhadh thuige gu 26 Melbost. Agus sgrìobh mi litir, dh'fhaighnich, b' urrainn dhomh na h-òrain ionnsachadh. Agus rud beag atharrachadh a dhèanamh air na h-òrain. Rud a bha iongantach mu dheidhinn Murchadh cuideachd, 's e esan a bha a' dèanamh an ceòl. Cha b' e dìreach gun robh e a' sgrìobhadh am bàrdachd, bha e a' dèanamh an ceòl 's a h-uile càil eile. Bhiodh e a' dol sìos gun an lot agus a' feadalaich ris fhèin. So cha robh càil a dh'fhios aige gus a-nis dha fhèin, bha e cho mìorbhaileach a' dèanamh ceòl. Cha b' urrainn dha ceòl a sgrìobhadh, 's leis sin bha e dìreach a' cur na rudan air teip agus gan cur thugam, agus bhiodh mise a' gearradh pìosan às, leis, bhiodh tòrr grace notes mar a chanas tu às a' cheòl aige, agus bhiodh mar eisimpleir, Mìle Marbhphaisg. Mile Muilinn air mo ghlùin. 'S bhiodh e a' strìochadh na meadhan a h-uile càil cuideachd. 'S motha dà mhìle dhen ùdan, thill mo shùil nuair chaidh siùil, ri cruinn ùr a' chuairtein, ri smurradh san ambar. Uill, sin mar a chuala mise an toiseach. Agus lean mi an dèanamh sgaradh dheth, seo mar a thachair nuair a bha sinne ga ghabhail. Mìle marbhphaisg air mo ghlùin, 's motha dà mhìle dhen ùdan, thill mo shùil nuair chaidh siùil, ri cruinn ùr a' chuairtein, ri smurradh san ambar. So bha sin prìseil dhòmhsa, agus an uair sin chuir Noel co-sheirm, bha Noel uabhasach math air co-sheirm a dhèanamh. Agus sheinn sinn e aig, chaidh sinn le, chuir am BBC sinn a-null a dh'Èirinn gu Pan Celtic, agus bhuannaich sinn leis an òran sin. Agus chuir sinn thuige botal uisge-beatha. Nuair a bhuannaich sinn. So bha sin math dha-rìribh. Tha e cho inntinneach a bhith ag èisteachd ri sin, 's gu, well, mar a bha thu ag ràdh, chan eil fònaichean-làimhe againn a-nis, well, tha againn a-nis, cha robh an t-eadar-lìon cho math 's a bha, nuair a bha mise san sgoil co-dhiù, ach nuair a bha sinne ag ullachadh airson a' Mhòd mar folk group, tha cuimhn' agam, rinn sinn Mìle Marbhphaisg. Agus aig an àm sin cha robh againn ri dhèanamh ach ag èisteachd ri CD, ri sibh fhèin a' seinn an òrain, ach tha sinn an-còmhnaidh ag ràdh, na buidhnean a bha, tha mi air a bhith a' cluich còmhla ri fad nam bliadhnaichean. Fhuair sinn an cothrom a h-uile càil a tha seo a dhèanamh air sgàth 's gun robh sibh fhèin, Na h-Òganaich, Na Lochies agus Runrig agus Capercaillie, bha sibhse a' seinn ann an Gàidhlig agus a bhith a' clàradh ann an Gàidhlig. Agus fhuair sinn an cothrom an uair sin èisteachd ri na CDs anns an sgoil, Sgoil Shiaboist, bha folk group Sgoil Shiaboist againn aig a' Mhòd. Bhuannaich sinn aon bhliadhna, tha cuimhn' agam air sin. Ach rinn sinn, 's e Mìle Marbhphaisg aon de na h-òrain a rinn sinn anns a' chòmhlan. Agus cha robh againn ach èisteachd ris an CD, cuideachd rud eile a bh' againne, bha leabhraichean againn le na h-òrain agus na notes agus na chords, cha robh sin agaibhse. Ach an rud a tha inntinneach, ag èisteachd riut a' bruidhinn mu dheidhinn sin, it was easy for us, bha agaibhse ri obair a dhèanamh, èisteachd ri na h-òrain mar a bha Murchadh gan seinn agus cuir an aghaidh agaibh fhèin air an òran, agus tha sin gu math inntinneach. Well, tha sin inntinneach ri chluinntinn, agus math ri chluinntinn cuideachd, agus gun do lean sibh oirbh ag ionnsachadh. Sin an rud a chòrd riumsa, feumaidh mi aideachadh. Faighinn dìreach mar a chanadh tu, agus nuair a dh'fhaighnich mi dha cead fhaighinn airson na h-òrain a sheinn, fhuair mi an litir air ais bhuaithe agus sgrìobh e, "Mise am fear a tha a' toirt a' chlach a-mach às a' chuaraidh, thusa an snaigheadair." Agus mi ag ràdh, well, 's e seo bodach air lot ann an Leòdhas, agus tha, agus sgrìobh e sin ann am Beurla cuideachd, bhiodh e a' sgrìobhadh ann am Beurla air sgàth nach robh Gàidhlig aig Noel. Agus 's e rud dìreach cho prìseil, "I am the man who takes the stone out of the quarry, you are the sculptor." 'S e, agus nuair a bha esan aig an àm sin, bha e trì fichead 's a deich. Cha robh mise càil ach 23. Agus bha mi an gaol leis a' bhodach a bha seo. Agus rudan, bhiodh sinn a' sgrìobhadh litrichean a h-uile seachdain 's a' feitheamh ris faighinn fios air ais. Agus bha e cho math air ealain cuideachd, agus mar a bha e ag iarraidh airson ciallachadh a dhèanamh mu dheidhinn a h-uile càil, bhiodh e a' dèanamh dealbh, can an-dràsta, bha òran Gillean Gingleach agus sgrìobh e balach a bha a' treabhadh, 's rinn e an treabhadh agus am balach agus an croitear 's a h-uile càil eile. Bha e dìreach air leth an duine. Bha e dìreach, bha gift aige, bha gift. Bha, bha. Agus tha mi a' faicinn, san latha an-diugh, tha a h-uile duine ann an saoghal na Gàidhlig a' seinn na h-òrain aige, chan urrainn dhut falbh gu cèilidh gun a bhith ag èisteachd ri Fally Fally no òrain mar sin, tha sin cho math, nach eil, ged nach eil e còmhla rinn, tha na h-òrain aige fhathast còmhla rinn, agus, you know, bidh iad ann an sin gu crìoch an t-saoghail. Agus bidh esan air a dhòigh glan air sgàth sin, 's e sin a bha e ag iarraidh, bha e ag iarraidh na ginealaich a bha a' tighinn, ri teachd, ag iarraidh na facail, no, às an turas air leabaidh a bha seo thuirt e rium, 'S math gun do thachair sinn ri chèile, oir bidh an obair a rinn mise às an t-sìorraidheachd còmhla rium. Agus leis sin, bha sin prìseil dhòmhsa sin a chluinntinn cuideachd. 'S e duine air leth a bh' ann, air sgàth nach robh càil a dh'fhios aige cho math 's a bha an stuth a bha e a' dèanamh. Agus cha robh fios aige, cha robh beachd aige gum biodh na daoine thall thairis agus ag iarraidh na h-òrain a chluinntinn. Tha cuimhn' agam cuideachd, chuir e thugainn, fhuair e typewriter. Well, yeah. Agus bha e air a dhòigh gun d' fhuair e seo. Agus 's ann a sgrìobh e, feumaidh gun do chuir cuideigin Cànan nan Gàidheal air sin. Agus an t-sèist a bh' aige, thig thugainn, thig còmhla rium gu siar gus an cluinn sinn ann cànan na Fèinn. Agus rinn e sin dà thuras. Agus 's dòcha gun robh mi bragail, chan eil fhios agam, no dè bha, ach b' urrainn dhomh sin a ràdh ris. Agus mise, dèan atharrachadh agus cuir cànan na Fèinn 's an uair sin an dà thuras cuir cànan nan Gàidheal. Cànan nan Gàidheal. Agus mise, agus dè mu dheidhinn sin mar thiotal cuideachd. Agus chòrd sin ris, agus sin mar a thachair Cànan nan Gàidheal. Ò, tha sin gu math inntinneach. Wow, sin a-nis. Gee whiz. Aye, agus bha gu leòr dhaoine thall thairis ag iarraidh na h-òrain aige a chluinntinn, tha cuimhn' agam, bha sinn a' cluich ann an Albany, ann an Ameireagaidh, còmhla ri Mànran, agus 's e mar Highland Games a bh' ann, agus bha tòrr dhaoine, well, bha, dèanamh na geamaichean, agus cuideachd bha sinn a' cluich ann, agus bha cèilidhs ann agus a h-uile càil. Bha fiù 's Irn-Bru agus shortbread aca, a laochain, bha sin math dhòmhsa. Agus bha sinn a' cluich, agus thàinig sinn bhon an stage, agus bha clann-nighean ann a' dèanamh dannsa Gàidhealach, agus bha iad a' dannsa nuair a bha sinn a' cluich, agus thàinig an nighean a bha seo, nighean òg a bha seo, thàinig i suas agus thòisich i a' bruidhinn Gàidhlig rium. Agus 's ann dìreach airson còig mionaidean, dhìochuimhnich mi càit an robh sinn, bha dùil agam gun robh sinn air an taobh siar, like, taobh siar Leòdhais, bruidhinn Gàidhlig, dannsa Gàidhealach, Highland Games, a h-uile càil. Agus an uair sin bha mi, hold on, fuirich mionaid. Tha sinn ann an Albany. Ciamar a tha sibh a' bruidhinn, an ann à Ameireagaidh a tha thu? Is thuirt i, yes, uh-huh, I'm from Albany. Agus ciamar a tha do bhlas cho math, bha i ag ionnsachadh bho Muriel, a tha a' fuireach ann an Arizona, agus, Phoenix, Arizona. Agus choinnich mi ri Muriel nuair a bha sinn a' cluich anns a' chuairt a bha sin ann an Ameireagaidh. Agus thòisich mi a' bruidhinn rithe, agus an uair sin thuirt i, am b' urrainn dhut seinn Fally Fally. Agus cha b' urrainn dhomh creidsinn, nighean òg a bha seo ann an Ameireagaidh, chan eil ceangal aice ri Alba no càil sam bith ach dìreach a bhith ag ionnsachadh Gàidhlig agus a bhith a' dèanamh dannsa Gàidhealach, agus an aon òran a bha i ag iarraidh orm a sheinn, 's e Fally Fally, Fally Oro, so sheinn mi e dhi, 's bha e gu math snog. Ach, nach eil, agus dìreach a bhith a' cluinntinn nighean òg a' faighneachd, an seinn thu Fally Fally. Agus thachair e ann am Milwaukee cuideachd le Dòmhnall, well, Donald an t-ainm a bh' air, ach 's e Dòmhnall a chuir e air fhèin, agus bha e a' faighneachd, dè an t-òran a bha e ag iarraidh, o, thig e. O, Thuilleadh Mhac Cille Mhac Cumhaill, Smeòrach Chon Ghobhainn, o, na, chluinn e bliadhnaichean air ais, ach bha e ag iarraidh orm a sheinn a-rithist, agus bha e math a bhith a' faicinn agus a' cluinntinn rudan mar sin. O, tha mi air faireachdainn, 's e gu bheil ùidh aig daoine thall thairis air a' cheòl againn 's a h-uile càil eile. Agus a bheil e a' còrdadh riut a bhith a' dol thall thairis? Tha e a' còrdadh rium, well, 's dòcha a-nis, chan eil e cho mòr, 's ann an teaghlach agam a-nis, chan eil mi airson a bhith a' falbh bhon taigh airson trì mìosan no rudan mar sin, ach nuair a bha mi nas òige, thòisich, nuair a bha mi còmhla ri Bodega, bha sinn a' dèanamh barrachd obair ann an Ameireagaidh na àiteachan eile. Agus bha e a' còrdadh rium, bha sinn a' falbh airson mìosan aig an aon àm. Agus chòrd e, cha robh sinn ach 18 's 19, so, nuair a tha thu cho òg ri sin, tha thu a' faicinn an saoghal, tha thu a' faighinn pàigheadh air a shon cuideachd, agus faodaidh tu bhith a' cluich air an àrd-ùrlar còmhla ri na caraidean agad, tha e cho math, agus an uair sin tòisicheas tu ri Eòrpa. Ach mar a bha mi ag ràdh ri cuideigin an latha eile, tha a h-uile duine a' faighneachd, o, ciamar a tha thu a' dèanamh seo, carson a tha thu a' dèanamh seo, cò thug buaidh ort seo a dhèanamh, 's a h-uile càil. Nuair a bha sinn san oilthigh ann an Glaschu agus a' dèanamh na clasaichean mar history of traditional music 's a h-uile càil mar sin, bha sinn uile a' bruidhinn mu dheidhinn Na h-Òganaich, na Lochies agus Runrig agus Capercaillie, 's ann, is e as coireach gun do rinn sibhse an obair bliadhnaichean air ais agus gun deach sibhse thall thairis, thug sibhse an cothrom dhuinne sin a dhèanamh. Chan e dìreach a bhith a' cluich ceòl, ach a bhith a' cluich agus a bhith a' seinn ceòl Gàidhlig. Mura do rinn sibhse sin, cha bhi sinn a' dèanamh an rud a tha sinn a' dèanamh a-nis. Agus tha a h-uile duine còmhla a' dèanamh seo a-nis, mar Skerryvore, Mànran, Skipinnish, tha sin, a' cluich, feadhainn a tha a' cluich ceòl Gàidhlig, agus tha luchd-èisteachd ann a tha ag iarraidh sin a chluinntinn cuideachd, agus is e as coireach gun do rinn sibhse sin. Agus cuine a fhuair sibhse an cothrom sin a dhèanamh? Well, yeah, 's e an uair sin. 'S ann a bha sinn a' seinn aig an taigh agus a' chiad dol a-mach nuair a thòisich sinn, nuair a bhuannaich sinn, chaidh sinn a-null gu na h-eileanan. Chaidh sinn a dhol a-null a Bharraigh, Uibhist a Deas, Uibhist a Tuath, na h-eileanan gu lèir, Ìle agus Muile. Agus chòrd sin rinn gu mòr, a' siubhal. Feumaidh mi aideachadh, tha siubhal a' còrdadh rium-sa às bith càit an tèid mi. Ach nuair a bha sinn a' faighinn cothroman a dhol a-null a dh'Èirinn 's na dùthchannan Ceilteach, às a' Bhreatainn Bhig 's àiteachan mar sin, 's ann a thuirt mi an uair sin, ach 's dòcha gun tig sinn a-null gu Alba Nuadh. Agus gu fortanach bha fear à Uibhist, bha e ag obair aig a' BBC nuair a bha sinn a' dèanamh prògraman, 's chaidh e a-null a dh'fhuireach a-null an sin. 'S ann a sgrìobh mi litir a-rithist, ged a bha fòn aige an uair sin, a dh'fhaighneachd am biodh e comasach dèanamh concert no cèilidh no rud sam bith tron t-samhradh. Agus 's ann a fhuair mi fios air ais gun robh iad a' dol a dhèanamh concert againn an siud 's an seo timcheall Alba Nuadh. Ràinig sinn Alba Nuadh an triùir againn, 's bha sinn dìreach, yes, splèid math seo, dèanamh seo. Cha robh sinn a-riamh thall thairis an sin. Agus nuair a ràinig sinn a' chiad concert a rinn sinn, bha 10,000 de dhaoine ann. Wow. Theab sinn tuiteam. Air an taobh a-muigh, cha b' urrainn dhomh sin a dhèanamh ann an Alba, tha an t-uisge a' dòrtadh fad na tìde. Ach bha e dìreach àlainn agus luchd-èisteachd a bha sin, bha iad sin an uair sin a' leantainn far an robh sinn a' dol air na trì seachdainean a bha sin. An uair sin a tha sin, bha sinn a' dol ann a h-uile samhradh, bliadhna às dèidh bliadhna. Chaidh sinn a-null an uair sin a-null gu Toronto, an uair sin fhuair sinn cuireadh a dhol gu na Stàitean. 'S nuair a bha sinn a' dol a-null gu na Stàitean, bha sinn a' dol a-null, dìreach mar a bha Céin ag ràdh, airson 3 mìosan. Cha b' urrainn dhut a dhol a-null dìreach airson cèilidh no mar sin. Ach agus bha e a' cur iongnadh oirnn gun robh daoine ag iarraidh oirnn sin a dhèanamh, ach rinn sinn e. Agus bha a h-uile càil an lùib rud, bha mi mar rùnaire cuideachd. A' cur litrichean air falbh 's a' faighinn a-mach dè bha a' dol a chosg dhuinn agus rud. Tha tòrr rud an lùib sin agus nuair a chaidh sinn a-null gu na Stàitean, bha 36 còmhla rinn. Bha pìobairean agus luchd-ciùil agus còmhlan ciùil, dannsairean agus bha rud a' dol agus a h-uile h-oidhche bha faisg air 10,000 no 20,000 no às a' luchd-èisteachd. 'S nuair a thill thu air ais dhachaigh a' cantainn ri daoine sin, bha e do-chreidsinn ann an dòigh. Ag ràdh gun robh a leithid de dhaoine ag èisteachd riut, is gu h-àraidh ann an Gàidhlig. Ach 's e tursan uabhasach prìseil a bh' annta, feumaidh mi aideachadh. Aye, tha e èibhinn nuair a tha thu a' tilleadh dhachaigh agus ag innse do dhaoine cia mheud daoine a bha ag èisteachd riut às a' luchd-èisteachd. Tha cuimhne agamsa, bha mi a' cluich ann an Ameireagaidh, agus 's e fèis mhòr a bh' ann, ach 's e dìreach aon stage a bh' ann. Ach bha an t-uabhas, mìltean de dhaoine ann, agus chaidh mi air an stage agus thuirt mi ris an luchd-èisteachd, tha seo gu math èibhinn dhòmhsa, 's ann tha mise a' seinn an-dràsta air beulaibh barrachd dhaoine na tha a' fuireach anns an eilean far a bheil mi, agus cha b' urrainn dhaibhsan a chreidsinn cuideachd, 's like, oh, cia mheud, oh, like, the West End, chan eil ach 30,000 daoine ann, roughly, agus tha iad ag ràdh, cia mheud? Agus chan urrainn dhaibh a chreidsinn, agus mar a tha na daoine gu naoi, chan urrainn dhaibhsan a chreidsinn, tha iad a' faicinn na dealbhan 's a h-uile càil, tha e inntinneach, a bhith, agus tha e math gum faighinn an cothrom sin a dhèanamh, agus a bhith faicinn na h-àiteachan diofraichte. Dè na h-àiteachan as, 's dòcha, diofraichte a chaidh thu fhèin ann? Ò, well, chaidh mi a-null gu an Ear Mheadhan, agus rinn mi tòrr obair anns an Ear Mheadhan ann an Abu Dhabi is Dubai agus na h-àiteachan sin. Mas robh iad cho mòr 's a tha na h-àiteachan an-diugh, feumaidh mi aideachadh. Agus fhuair mi cothrom a dhol gu Oman, 's mi a' chiad bhoireannach a chaidh a-steach gu Oman. Oir bha Sultan Oman, bha esan, fhuair e foghlam ann an Dùn Èideann, is dh'ionnsaich e pìobaireachd. Agus sin an uair a chaidh mise a-null. Agus tha thu a' faighinn cothrom a dhol gu àiteachan car neònach. Nuair a chuala mi mu dheidhinn Sarawak, bha iad ag ràdh, càit a bheil an t-àite sin? Agus nuair a ràinig mi Sarawak, bha mi ann am Brunei cuideachd, agus chaidh mi a-null gu Sarawak, agus bha mi a' fuireach còmhla ri teaghlach, bha iad ag obair taobh na h-ola, so bha mi a' fuireach còmhla ri teaghlach a bha an lùib obair Agus thuirt iad rium gun robh iad a' falbh às a' mhadainn 's gum biodh cuideigin gam thoirt a-nall air bàta agus bus, 's e canoe a bh' ann, cha robh bàta. Is a-nall air ais gu Brunei. Agus chrom an doras agus bha balach òg an sin agus thuirt e rium, "I've got to pick up Margaret MacLeod," agus thuirt mi, "Oh, aye," arsa mise, agus, "Mise Margaret MacLeod," arsa mise, "And stay, what part of Islay are you from?" Agus thuirt e, "I'm from Portnahaven." "Well," arsa mise, "do you know Willie Smith?" "Yes, he was in school with me." Arsa mise, "Well, that's my cousin." Well, smaoinich, ann am meadhan a' choille-dlùth, a' bruidhinn mu dheidhinn daoine à Ìle is do chàirdean. Tha e neònach na daoine a tha tachairt riut cuideachd, 's e sin rud. Ò, tha, tha. Chan urrainn dhut falbh àite sam bith san t-saoghal gun duine à Leòdhas a choinneamh ris. Tha sinn air feadh an t-saoghail, nach eil? Ò, tha cuimhn' agam, bha mi a' cluich ann an Astràilia airson a' chiad turas, agus tha mo phiuthar, tha i a' fuireach ann an Astràilia, phòs i duine à Astràilia, 's tha iad a' fuireach dìreach taobh a-muigh Melbourne. Agus bha sinn a' cluich ann am Melbourne, an toiseach bha mi a' cluich ann an China còmhla ris a' First Minister son deireadh seachdain, 's an uair sin bha mi a' dol a-null còmhla ri m' athair gu Astràilia. Agus bha sinn a' cluich, agus thàinig am boireannach a bha seo suas thugam, a bha aig a' chonsairt, agus thuirt i, "So you're from Carloway?" "Oh, tha, tha." "You'll know my house." "All right, so, well, cò seo?" So, "A bheil thu eòlach air a' Whalebone Arch am Bràgair?" "Is tha, tha." "'S ann leamsa sin." It's like, gee whiz! Agus bha i ann, 's chaidh sinn a-mach gu, airson cupan tì, bha, 's dòcha, 11 uairean a dh'oidhche, 's chaidh mi fhìn 's i fhèin agus an duine aice agus mo phiuthar, chaidh sinn a-mach airson high tea aig 11, bha sgonaichean is tì againn, an uair sin, lorg sinn àite ann am Melbourne airson sin, agus chòrd e dìreach a bhith a' bruidhinn, ach. Tha mi cho eòlach air, 's e Seonag. 'S e, tha dealbh agam an àiteigin, so fhuair sinn dealbh còmhla. So, aye. Well, thachair mi ri, rinn mi an aon rud ri Seonag ann an Astràilia cuideachd. Tha, agus nach e sin, agus chaidh sinn gu Canberra, agus bha sinn ann fad seachdain, 's bha daoine ann à Astràilia gu lèir, ag ionnsachadh na h-òrain againn. Sin a-nis. Tha saoghal beag ann. 'S e saoghal beag a th' ann. Agus bha mi air saor-làithean ann an Sealan Nuadh còmhla ris an duine agam air turas, agus chaidh sinn a-steach gu taigh-òsta a bha seo ann an Wellington, agus bhuail am fòn, agus thog mi am fòn, agus thuirt, "Halò, a ghràidh, ràinig thu mu dheireadh thall." Arsa mise, cò tha seo, cò bh' ann ach bràthair Fionnlagh MacLeòid à Siabost. Ò, aye, aha. Aha, bràthair dha, chan eil càil a dh'fhios agam fhathast, ciamar a fhuair e a-mach gun robh mise san eilean. Ach 's ann a thuirt e rium an uair sin, "Ò, dè tha thu a' dèanamh a-nochd?" Ò, arsa mise, tha sinn dìreach air ruighinn. Ò, uill, tha cèilidh gu bhith againn ann an Wellington a-nochd, an seinn thu, bidh, arsa mise, bidh mi ann. Agus chaidh mi ann agus sheinn mi dhaibh, agus thachair mi ri 11 duine a bha san sgoil còmhla ri mo mhàthair às an Rubha. Gee whiz. Agus chaidh sinn a chèilidh orra air an t-Sàbaid, an dàrna latha, agus bha 15 duine timcheall 's a' bruidhinn Gàidhlig. 'S chuir e cianalas ormsa, na daoine sin. A' smaoineachadh mu dheidhinn an taigh ann an Leòdhas agus a' bruidhinn Gàidhlig agus bha e dìreach cho math. Ò, sin cho snog a chluinntinn, gee whiz. Aye, dìreach iongantach a bhith a' siubhal agus a bhith a' coinneachadh ri daoine mar sin. So, cha robh eòlas agad gun robh na daoine ann, 's tha thu ann agus tha thu a' coinneachadh riutha, tha e dìreach iongantach, iongantach. Tha, 's e saoghal beag a th' ann, feumaidh mi aideachadh, saoghal beag. Gu h-àraidh taobh a' Ghàidhlig agus taobh a' chiùil agus a h-uile càil eile. Agus nuair a bha mise san sgoil, chòrd cruinn-eòlas rium gu mòr, agus 's mi a bha toilichte gu bha mi a' faighinn cothrom seinn, bha seinn cho dlùth rium, agus a' faighinn cothrom a dhol a-null gu na h-àiteachan bha mi a' leughadh a-mach à pìos pàipear, faicinn na h-àiteachan dhut fhèin, agus bha sin dìreach, so leis sin, ma tha duine sam bith ag èisteachd, gu bheil iad ag iarraidh seo a dhèanamh mar beòshlaint, dèan e, mas urrainn dhuibh. Is ann gun a trì bhliadhnaichean a tha iad a' bheatha co-dhiù. Aye, sin e dìreach, sin e dìreach. Rud a bha mi a' dol a dh'fhaighneachd dhut, a Mhairead. A-nis, tha e cho furasta an-diugh dhuinne a bhith a' clàradh. Feumaidh mi, tha a h-uile càil agam air a' choimpiutair, tha microphones agam, rinn mi clàr tron a' ghlasadh, rinn mi anns an rùm seo fhèin. Ach ciamar a bha e dhuibhse a bhith a' clàradh, càit an deach sibh airson clàradh na h-albums agaibh, agus cuideachd, an robh e furasta dhuibhse, tha e furasta dhuinne a-nis, tha, dìreach toirt CDs a-null thall thairis còmhla rinn. Ciamar a bha e dhuibhse airson a bhith a' reic tapes no CDs nuair a bha sibhse a' siubhal? Uill, 's ann an fhìrinn a-nis, nuair a thòisich sinn a' clàradh an toiseach, rud a thachair, bha fear ann an Glaschu 's bha e ag iarraidh a' dèanamh clàr leinn agus thuirt e, "Ò, tha fios agam air fear seo." So dh'fhalbh mi fhìn 's Donnie agus Noel, 's tha sin seo caran annasach. Agus landaig sinn ann an garaids. Agus bha am bodach a bha seo, agus chuir e mi fhìn ann am pàirt dhen gharaids, 's chuir e Donnie is Noel ann an tapa, 's cha robh ceangal againn ri chèile, 's chuir sinn a' fighe, "Tha e fìor, is mise ciamar a tha sinn a' dol a dhèanamh seo, an obair seo?" Agus co-dhiù, thuit sinn a-mach air a chèile, cha do thuit sinn fhìn a-mach air a chèile, ach sinn ag ràdh ris an duine, "Chan urrainn dhuinn seo a dhèanamh." Aye. An dàrna latha, a bha fear a bha còmhla rinn ag iarraidh seo a dhèanamh, 's ann a chuir e fòn thugam is thuirt e, "Tha cùmhnant agam le Decca." Is sin dhuibh, airson 3 bliadhna. Theab sinn tuiteam. Chan eil fhios ciamar a bha a' ghrian ag obrachadh a-mach, ach chunnaic e gun robh sinn ag iarraidh rud a bhith proifeiseanta. Cha b' e dìreach gun robh sinn ag iarraidh seinn siud 's a' seinn seo, agus gun robh sinn air tòrr obair a dhèanamh. Feumaidh, aig amannan bha mi fhìn 's Donnie agus Noel, le aon òran bha sinn a' toirt 's dòcha 3 seachdainean no 4 seachdainean ag obair air, agus ag ràdh, "Feumaidh tusa dèanamh seo, is feumaidh thusa dèanamh siud," agus agus leis sin bha cuimhne agam air a h-uile pàirt, bha Donnie a' seinn, 's bha Noel a' seinn, 's bha iad, bha Donnie an uair sin ag ionnsachadh giotàr, 's bha mise ag ionnsachadh rudan eile. Fiù 's aig damhsan, bha damhsan againn, bha sinn a' dèanamh dannsa às dèidh chonsairt. Fiù 's dh'ionnsaich mi gun a trì puingean air a' bass guitar. Ah, sin a-nis. 'S e Noel a rinn sin leam agus dhèanadh e sin cho trendy mar a chanas tu. So, mar, dh'fheumadh tu sin a dhèanamh son cumail suas ris. Agus cha robh e furasta ann an dòigh, ach nuair a thachair sin dhuinn, bha sin furasta gu leòr, oir bha daoine eile ga dhèanamh dhuinn. Right, aha. Tha coltach gun do reic sinn barrachd na na husbands. Wow. An innear a-nis. Le The Great Gaelic Sound of Na h-Òganaich. Sin a' chiad chlàr a rinn sinn mar, air LP, mar a chanadh tu. LP, mhm. Agus bha sin ann an Gàidhlig gu lèir. So, an dàrna fear, 's e dìreach na h-ionnsraman againn fhìn, an dàrna fear a rinn sinn bha orchestra againn. Agus an uair sin an treas fear a rinn sinn, bha iad ag iarraidh oirnn a dhèanamh ann am Beurla. Rinn sinn aon taobh ann an Gàidhlig 's aon taobh ann am Beurla. Agus feumaidh mi aideachadh, 's e a' chiad chlàr as fheàrr leamsa, am fear ann an Gàidhlig gu lèir. Ach mar a thachair e, agus o chionn a trì bhliadhnaichean air ais rinn sinn CD eile. Rinn, aha. Bha Mick MacNèill. Dìreach criomag de na h-òrain a bha sinn air a sheinn. Ach bha againn ri beagan atharrachadh a dhèanamh, air sgàth gu bheil ceòl fiù 's a' Ghàidhlig air gluasad air adhart. O na seachdadan. Agus blas na rudan tha daoine ag iarraidh cuideachd. Tha ceòl an-diugh, feumaidh e bum, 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 bum fad na tìde a bhith air a chùlaibh. Agus dh'fheumadh sin a bhith againn, bha sinn a' smaoineachadh air sin a dhèanamh, so, caran diofraichte mar a chitheadh. Agus tha fios agam gum bi tòrr ga iarraidh às an seann dhòigh. So sin ceart gu leòr, tha àite airson sin. Aha, aha. Tha àite air leth cuideachd airson an ginealach a tha ag èirigh suas. Agus na mhothaich thu eadar-dhealachadh mòr a bhith a' clàradh o chionn a trì bliadhna air ais, ris na bha sibh a' clàradh anns na seachdadan? O, yeah, fhuair sinn cothrom ar guthan a chur a-steach 's a ràdh, chan eil mi ag iarraidh siud, chan eil mi ag iarraidh siud, 's b' urrainn dhut a ghearradh às rudan, agus cha robh sin againn, cha d' fhuair sinn cothrom sin nuair a rinn sinn. Ach feumaidh mi aideachadh nuair a tha thu a' dol a-mach gu na rudan a rinn sinn, bha e fìor mhath airson seachdadan. O, aye, bha, aha. Aha, bha, bha. O, I mean, mar a bha mi ag ràdh, tha e cho furasta dhuinne, we've got it easy, mar a chanas iad, but faodaidh mi dol a-steach dhan stiùidio is faodaidh mi òran a sheinn agus falbh air ais dhan a' chontrol room 's ag èisteachd air ais ris, so, right, cha toil leam, 's dòcha 10 dhan a' phàirt sin. Thèid mi air ais a-steach agus seinnidh mi dìreach am pìos beag a tha sin agus cuiridh sinn a-steach anns a' chiad record. Agus tha e cho furasta sin a dhèanamh. Tha e cho furasta an-diugh sin a dhèanamh anns a h-uile dòigh, ach cha b' urrainn dhut sin a dhèanamh nuair a bha, agus fiù 's nuair a bha sinn a' clàradh prògram, cha b' urrainn dhut gearradh ann am prògram, oir bha cosg, tha mi a' smaoineachadh gur e 50 not, 's e tòrr airgid a bha sin aig an àm, dhan a' BBC, agus leis sin, bha fios agad nach b' urrainn dhut sin a dhèanamh, is leis sin, sin an adhbhar a tha a h-uile duine againn aig an aois a tha sinne, tha sinn a' dol troimhe. Chan eil sinn ga ghearradh, 's a' dol first take, blast. That's it. No, tha sin dìreach, tha cuimhne agam a' chiad turas a rinn mi, well, chan e ceòl country a bh' ann ach 's e prògram country a bh' ann airson BBC Alba, agus tha cuimhne agam bhith air an àrd-ùrlar còmhla ris a' bhand agus tha mi a' seinn a' chiad òran, agus bha smoke machine aca, agus cha toil leamsa a bhith a' seinn le smoke machine, tha gam bhith agus 's e mise a rinn, stop, cut, cut, feumaidh sinn sgur, agus bha an director, bha, I'm not liking this, cha toil leam seo, cha robh mi a' seinn mar a bha mi ag iarraidh seinn, agus 's e sgàth 's a smoke machine a bha seo. So, thug sin leth-uair a thìde, ventilation faighinn a-steach dhan an rùm a bha seo, agus a' tòiseachadh a-rithist, ach cha b' urrainn dhut sin a dhèanamh bliadhnaichean air ais. Na, na, na. Na. Dh'fheumadh sinn a h-uile càil a bhith anns a' mhionaid, anns a' bhad.